Voilà, musiɓɓe, assalamu alaikum, ça fait plaisir. Vous l'avez noté, nous sommes à Timbo. E haray musiɓɓe, ko anndintingol on hannde kadi en hewti e jam moƴƴere. C'est de la part de nos partenaires des États-Unis d'Amérique, assistance humanitaire d'urgence pour le projet de la construction de la maison de Koulaya. Ça fait plaisir, hannde ko fer witiji ɗen adduɗen. Haray en addi ɗo fer 30 barres. Ko 30 barres woni ɗo, musiɓɓe, barres 30. Haray non ko barres 50 woni ko ɓe lanndi en fii haray golle ɗen ka chantier. Haray ko teddungal e julɓe Alla ɓen fof, musiɓɓe. Haray en addi ɗo barres 30. Ko minen woni ko sonni en o barres 30. Haray ko anndingol on ko musiɓɓe meɗen marɓe mojobere wiyeteende mojobere fii Alla wonuɓe Amérique, ko sonnaaɓe wonuɓe Amérique, marɓe mojobere wiyeteende mojobere fii Alla. Donc, musiɓɓe, ça fait plaisir. Vous savez, chez nous, vous m'avez dit de porter des baskets, non? Regardez ça. C'est bien, non? Là, je veux pas tomber, hein? Assalamu alaikum. On jam. No haayi fii? Pay koy koy. No haayi fii buy? Alhamdulillah. Jam tun, onon goy? Allez, mesdames, messieurs, regardez l'autre chargement qui est là. Haray kadi o yii chargement sable wonɗo ɗo. Tu peux rester de l'autre côté, s'il te plaît? Haray chargement sable on ko kañum ma ko ɗen janɗe ɗo. Haray o chargement koccu ɗo, pardon, ko chargement gravier ɗo. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɓe musiɓɓe meɗen wonɓe ka meɗen Amérique, marɓe mojobere fii Alla woni ko wallitori en fii haray darnugol suudu neene men ndu. Jooni en heɓi chargement koccu ɗiɗi, ka e njane gooto e chargement njaare ɗiɗi. Haray non no anndintingol on musiɓɓe, fayntini en hattonjini e chargement koccu, ka e njane gooto kadi. Parce que maçon ɓen inni lan, si waɗi ɗum ɗo fii ka soubassement, haray ɓe hattonjini kadi chargement gooto kadi ka e njane, fii haray trasugol suudu no woni ko chambre tati faalɗe waɗde. Haray ko teddungal e mooɗon. Ko watti e muɗum musiɓɓe, ko anndintingol ɗo no mi hollirno non ko tantira meɗen wonnoɓe Amérique, woni ko neldi en million ɗiɗi fii en fuɗɗoro birkiije ɗen. Haray kadi woɓɓe goo wattike ɗon e maɓɓe, woni ko addani en kamɓe kadi million ɗiɗi tanti Fatimata Maasi, ɓen kadi waɗi million ɗiɗi fii birki. Donc haray jooni en heɓi haray 4 millions fii birki e no mankani en 6 millions. Ça va aller, hein? En tout cas, ça fait plaisir. C'est pas tout. Vous savez, assistance humanitaire d'urgence fait partie des meilleures organisations en Guinée-Conakry. Ça fait plaisir, hein? Donc oto ko adduɗen kon ɗo hannde musiɓɓe, haray Biro. E o innanay la Nene Fatou e Jeynab e Koto Alpha e moodi mon kadi. Awa. Haray on hultana en jamaaji ɗi nga. Awa, awa. Haray ɗen faala didugol suudu ndu e alarba ɗo, si Allah muuyi. E alarba, ne. Si Allah muuyi. Awa, si Allah. Haray ko teddungal e mon. Awa, birkiije ɗen fof heɓaaki, parce que ko 4 millions min heɓi, birkiije ɗen ko normalement ko 10 millions. Awa, miɗen e hoore mum. Awa. Miɗen tori julɓe ɓe yo wallito men. Awa, awa. Kono min faalaaka neeɓinde golle ɗe, miɗen tori ballal julɓe Alla ɓen fof. Awa. Haray donc nane mi yawno ka jaamiu, kono mi yiltoto ɗon jooni, mi yiida imam o, mi yiida kadi e maire o, mi hollita ɓe. Awa, awa. Hatta onon kadi ittuɗo yo ɓaawo holliton ɓe, fii e waawa waɗugol teddungal e hoore maɓɓe. Awa. Haray ɓe waawa anndude ko fewndi ko. Awa, awa. Haray ko teddungal e mon, na? Awa, on jaaraama. Mbiyan haray partenaire jo amen wonɗo Allemagne, inni Mariam, sago an a anndi sa fuɗɗike huunde ko men walle no joofiroya quoi, donc c'est normal. Haray on no ñinila Mariam, mi ƴettani en charge yoɓugol maçon ɓe ɓen. Maçon ɓe darna ɓe suudu ndu. Donc, haray ɓe wonɓe arde darnugol ɗo, han golle maɓɓe ɗe lana kanko, haray frère jo men on, woni kanko yoɓa e maçon ɓe ɓen. Jooni non, haray fii ko hedditi ko menuisier, fii ko ñappi ɗum non, ɗum fof kadi koye ɗaɓɓu ballal. Haray meɗen toɗi ballal. Mais pour l'instant, je vous apprends d'abord que nos maçons, la main d'œuvre de nos maçons, Inch'Allah, c'est notre frère d'amour de l'Allemagne qui va s'en occuper. Merci d'être là. Merci pour l'accompagnement. Donc, la pose de la première pierre de la maison de la famille Koulaya. C'est pour le mercredi. Fait plaisir, hein? On peut faire ça. Haray ko teddungal e mon, na? Awa, on jaaraama. Barka mon. Bien. Donc, haray heɓi koccu chargement ɗiɗi. Njaare chargement ɗiɗi. Ka e ñande chargement gooto. Mankani en sa e ñande chargement gooto. E chargement ɗiɗi kadi. Kono hara ko njaare dalaban fii ko crépirte ko. E ko waɗirte kon ɗuma. Marɗo feere wo yo wallito men. Si ko ni wallitirɗon men leɗɗe ñappirɗe. Si ko ɗo men faala 70 madriers fii ko ñappire haray suudu ndun. Si ko o leer ɗo waltoto ɗo men leɗɗe ñappirɗe, si ko fii tôle ñappirɗum, si ko fii kadi plafond, si ko fii kadi carreau. Je vous dis, on peut faire ça. Rien n'est possible chez nous, hein. C'est votre Mariam, la diva de tous les temps. Vous savez, quand on est femme là, hein, on fait du bon boulot, on se comporte très bien, on impose le respect, quoi, en quelque sorte. C'est ça aussi la femme. La femme, c'est pas cette femme, hein, et voilà, qui se met en tout cas, qui nous cherche toujours à rabaisser certaines personnes ou bien à faire certaines choses. De toute façon, je suis très fière de moi, tellement fière de moi, sais même pas comment exprimer cette fierté, quoi. De toute façon, je suis hyper contente de vous présenter cet autre projet, la neuvième maison en cours de construction. Vous vous imaginez? Ça fait plaisir, c'est votre Mariam, MBT pour les intimes. Donc la maison, c'est ça. Haray, nen Fatou le? Nen Fatou, mbe jam? Mbe jam? Mbe jam? Jenab. Mbe jam? Allah haafinir cellal. Allah hollon hiɗen gayni ndu suudu. Har koto Alfa Jombay ka. Awa. Heɓon Israel. Wallahi, Allah tawnen e jam e fengurna e cellal. Allah ko amin. On jaaraama, barka mooɗon. Barka Allah. Weltike fota. Awa. Weltike fota. Yo Allah newnu na. Allahumma amin. Yo Allah newnu e jam moƴƴere. Allahumma amin. Awa, awa, awa. Donc, chéri, ha ɓe walla on ɗo, ɓe holla naade jande ɗe. Awa. Ani jande ɗe nayi accuɗe ga ka. Mesdames, messieurs, c'était juste une question de vous montrer ce bijou. La pose de la première pierre est prévue, Inch'Allah, le mercredi, ici à Timbo. Tout le monde est convié à cette cérémonie. Je suis hyper contente de vous informer et pour ce projet qui est en cours. Je pense que Allah va nous aider, Allah va nous protéger. Merci d'être cette femme que tout le monde aujourd'hui, ben oui, que tout le monde aujourd'hui donne, surtout parce que les gens nous donnent de la force. Les partenaires, les fans, plusieurs personnes nous suivent aujourd'hui à travers le monde. Sur les réseaux TikTok, sur Facebook, on en parle partout. Donc, la mission, la construction de trois chambres salon, un petit magasin, une toilette externe, et la cuisine. C'est ça. Ça, c'est pour la famille de Koulaya. Notre Néné Biro qui est là, là. Ça fait plaisir, hein. Elle est très aimable. Oh là là. Ah, merci. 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 Allez, mes amours, à tout à l'heure. Regardez comment elle est contente. Bye.